جی جی۔ جی ناظرین، السلام علیکم۔ آج ہم موجود ہیں ٹب کی بستی میں، جو بستی ٹب میں ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا ہے۔ جناب ذبیح اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت ہی اچھا ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، اسپیشلی یہاں کے پڑھے لکھے نوجوان ذبیح اللہ خان کی طرف سے، اور اسپیشلی یہ پروگرام آج جا رہا ہے، جو کہ اس کا فائنل میچ ہے۔ کچھ سوالات ذبیح اللہ صاحب سے پوچھتے ہیں۔ ذبیح اللہ صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک؟ صحت ٹھیک ہے؟ تو زور دا الیسو، تہاڈی آواز کوئی نہیں ویندی۔ تو کیویں خیال آئے ٹورنامنٹ رکھن دا؟ آواز کوئی نہیں ویندی۔ عید زور دا، زور دا الا۔ شرم لگا کو۔ اچھا اچھا، کیمرہ نال گنا تو۔ صحیح۔ بس ٹھیک ہے، خیر۔ کیا خیال ہے ذبیح اللہ خان کو ٹورنامنٹ رکھن دا؟ عید دا دماغ اتنا مست، چلو خوشی دا دماغ، لوگ کڈے اڈے ونجن، اپنے علاقے دے وچ اساں کے چلو خوشی تھی ونجے۔ صحیح ہے، زبردست۔ ناظرین، ہم پکڑ کے ذبیح اللہ خان انٹرویو کر رہے ہیں، کہیں بھاگ نہ جائیں۔ بہت ہی ہر دل عزیز بندے ہیں، ہمیں ان سے بہت پیار ہے۔ ذبیح اللہ خان، آپ خود کرکٹ کھیلتے ہیں؟ نہیں۔ ذبیح اللہ خان کو کرکٹ سے اتنی محبت ہے، حالانکہ خود کرکٹ نہیں کھیل سکے، لیکن نہیں کھیلتے، لیکن پھر بھی کرکٹ سے محبت رکھتے ہیں۔ ذبیح اللہ خان، تساں ایں کلو پہلے یا اس سے پہلے آپ نے کبھی اس قسم کا ٹورنامنٹ رکھا ہے؟ نہیں، پہلا۔ یہ آپ کا پہلا ٹورنامنٹ ہے؟ ذبیح اللہ خان آہدے پن کہ اساں ایں کلو پہلے کڈاہیں جا ٹورنامنٹ کئی نی رکھا، اور خیال ہے، لیکن شوق ہر ویلا کہ ٹب دی وسدی ہک ٹورنامنٹ کرایا جائے، تاکہ دنیا دے پلیئر کوں اساں میزبانی کر سکوں، انہیں کوں ویلکم آکھ سکوں۔ ذبیح اللہ خان، تساں کتنے جماعت پڑھے لکھے ہو؟ 10 جماعت پڑھے لکھے ہیں اور ماشاءاللہ قوم دی خدمت واسطے حاضر ہیں اور اتھا کرکٹ دا بہترین انہیں ٹورنامنٹ کروائے۔ قاری صاحب، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک؟ اللہ کا شکر ہے۔ قاری صاحب، آپ کہاں سے آئے ہیں کرکٹ؟ لاہور سے۔ قاری صاحب لاہور سے آئے ہیں۔ قاری صاحب، کیا لگ رہا ہے آپ کو یہاں؟ بہت اچھا فیل کر رہے ہیں ہم۔ زبردست۔ یہاں پہ آ کے۔ زبردست۔ اور بہت مزہ آ رہا ہے۔ یہاں پہ سب اپنے علاقے والے لوگ آئے ہوئے ہیں۔ سب۔ اور سب اپنے علاقے کی ٹیمیں ہیں۔ صحیح۔ اور بہت مزہ آ رہا ہے، ہم انجوائے کر رہے ہیں۔ عید کا موقع تھا، خوشی کا موقع تھا، زبردست۔ تو ذبیح اللہ کی کاوش کے ساتھ یہ سارا ٹورنامنٹ کا ماشاءاللہ۔ انعقاد کیا گیا ہے۔ تو اس وجہ سے بہت مزہ آ رہا ہے۔ زبردست۔ ایک ہفتے سے ہم ٹورنامنٹ چل رہا ہے، زندہ باد۔ تو اس کی ہم زیر نگرانی کر رہے ہیں۔ واہ، واہ۔ ذبیح اللہ کی ذبیح اللہ خان کی اسپیشل قربانیاں ہیں۔ جی۔ ذبیح اللہ صاحب نے ساری محنت جو ہے نا، ذبیح اللہ صاحب کی ہے۔ قاری صاحب، آپ دیکھ رہے ہو کہ نوجوانوں کا یہاں بہت بڑا شوق ہے اور جذبہ رکھتے ہیں اور جذبہ بڑے ہے۔ لاہور اور یہاں میں آپ کیا دیکھتے ہو؟ آپ کیا چاہتے ہو کہ آپ کس طرح، حالانکہ وہ ترقی یافتہ شہر ہے، وہاں پہ ترقی ہے، روڈ ہے، سڑک ہے، اسکول ہیں، کھلاڑی بھی وہیں سے چنے جاتے ہیں، یہ دیہاتی ایریا ہے۔ اور آپ کا تو آبائی گاؤں بھی ہے، تو آپ کا دل نہیں کرتا یہاں کے پلیئر بھی کبھی ہمارے ملک لیول پہ کھیلیں؟ تو اسی وجہ سے ہم نے یہ ٹورنامنٹ رکھا ہے، تاکہ ہمارے بھی نوجوان لڑکے جو ہے نا، بری محفل سے، بری صحبت سے، برے لوگوں سے بچیں، تاکہ اپنے کھیل میں مصروف رہیں، اپنے کاموں میں مصروف رہیں اور پڑھائی میں مصروف رہیں۔ یہ کھیلیں تاکہ اوپر جا سکیں، ہمارے اپنے اس گاؤں کا نام روشن ہو۔ ماشاءاللہ۔ تو اس وجہ سے یہ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اچھا ذبیح اللہ خان، تو آپ کو، تہاڈی کوئی اپنی ٹیم ہے؟ کیا نام ہے تہاڈی ٹیم کا؟ ذبیح اللہ کی اپنی بھی ایک ٹیم ہے، زلمی کرکٹ کلب۔ تساں کیویں متاثر تھئے ہو؟ زلمی، تساں اپنی ٹیم دا ناں کیوں رکھے؟ زلمی نال شان۔ تیں کڈاہیں زلمی دے میچ ڈٹھے نے؟ زلمی دے۔ جی، جی، جی۔ تو کون ہے اوندا مالک، کون ہے؟ ناں دے اوندا؟ آفریدی صاحب نے۔ جاوید آفریدی۔ جاوید آفریدی۔ زلمی سے بہت متاثر ہیں اور زلمی کے بہت بڑے فین ہیں اور یہاں بھی اپنے ٹیم کا انہوں نے نام زلمی، زلمی اگو کے، بس زلمی کرکٹ کلب۔ جی، زلمی کرکٹ۔ یا زلمی ہڈوار کے۔ زلمی کرکٹ۔ زلمی کرکٹ کلب۔ دوستو، محبتوں کا سفر جاری ہے، تمام دیکھنے والے اور سننے والوں کو۔ ہم یہ ایک مطالبہ کرنا چاہتے ہیں اپنے حکمرانوں سے کہ یہ جو ہمارا علاقہ ہے بستی ٹب، یہ تونسہ شریف کے قریب ترین بستی ہے، لیکن آج تک اس کو کوئی ہمارے بچوں کے لیے کرکٹ کا کوئی گراؤنڈ نہیں دیا گیا۔ ہم اپنے حکمرانوں سے یہ مطالبہ کرتے ہیں، برائے مہربانی ہمارے بچوں کو بھی جس طرح دوسرے بستیوں میں یا دوسرے علاقوں میں ہر کسی کو ملا ہوا ہے، ہمارے بھی علاقے میں یہ کرکٹ کلب۔ کرایہ بھی کتنا ہوتا ہے؟ کتنا کرایہ؟ تقریباً 8، 10 ہزار۔ 8، 10 ہزار روپے کرایہ بھی۔ جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہو یہاں کے لوگوں کی محبت کرکٹ سے۔ زلمی صاحب کہہ رہے ہیں کہ، کیا نام ہے؟ ذبیح اللہ۔ محمد ذبیح اللہ صاحب، جو کہ زلمی کرکٹ کے اونر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں کے علاقے کو کرکٹ سے بہت محبت ہے اور ہم یہاں یہ جو جس زمین پہ کھیل رہے ہیں، اس کا ہم باقاعدہ کرایہ ادا کرتے ہیں، جو کہ 8 سے 10 ہزار روپے کرایہ فی ٹورنامنٹ کا۔ تو یہاں قاری صاحب، جی، جی۔ جی، ہم جناب عالی مطالبہ کرتے ہیں کہ برائے کرم ہمارے علاقے کو یہ گراؤنڈ مہیا کیا جائے، تاکہ ہمارے بچے بھی فری ٹائم میں تفریح کر سکیں، کھیل کود میں حصہ لے سکیں۔ قاری غلام محمد۔ قاری غلام محمد صاحب اور یہاں کے تمام علاقہ مکین جناب سردار عثمان خان، سی ایم پنجاب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ خدارا ہمارے یہ جو بستی ٹب ہے، اس بستی کو بھی اپنا بستی سمجھا جائے، اور یہاں جو روڈ ہے، وہ ایک روڈ جو کہ پہلے سے بنا ہوا ہے، جو ان کے والد صاحب نے غالباً بنایا تھا۔ جی، جی، والد صاحب، بالکل۔ والد صاحب۔ فتح محمد۔ وہ روڈ اب خستہ حال ہو چکی ہے، دوبارہ اس کو رینیو کیا جائے، وہ روڈ دوبارہ بنایا جائے، اور یہاں جو بستی ٹب ہے، یہاں کے لوگوں کا بھرپور ڈیمانڈ ہے کہ یہاں ایک بہت بڑا اسٹیڈیم دیا جائے، تاکہ یہ اسٹیڈیم ایک تو شہر سے باہر بھی ہے اور آسانی سے گاڑیاں ٹھہرانے کی جگہ بھی بہت ہے، اور یہاں کے لوگ خوشی سے زمین بھی دینے کے لیے تیار ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں بھی کرکٹ آئے، اور تاکہ صحت مند فضا پیدا ہو، اور جہاں ارسطو کا قول تھا کہ جہاں کے میدان آباد ہوتے ہیں، وہاں کے ہسپتال ویران ہوتے ہیں، اور جہاں ہسپتال آباد ہیں تو یہی سمجھ لیں وہاں کے میدان بے آباد ہیں۔ تو تمام دوستوں اور تمام بستیوں، یہاں کے بستیوں کی ڈیمانڈ ہے، لوگوں کی پرجوش ڈیمانڈ ہے کہ یہاں ہمیں میدان دیا جائے اور اسٹیڈیم دیا جائے۔ تمام دوستوں کا، دیکھنے والوں کا، سننے والوں کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔